छोरे का नया नया ब्याह होया था। पहले दिन बहू ने ल्याया, वो अपणे दादा धोरे ल्हुकमा होक्का पीया करता। वो रात ने चल्या गया, बोल्या, "दादा राम राम।" "हाँ," बोल्या, "छोरे राम राम, आ जा। ली आया बाळकां ने?" न्यू बोल्या, "दादा ले के आया, ज्यान नै आफत होगी।" बुड्ढा देख्या, न्यू बोल्या, "पहले दिन?" न्यू बोल्या, "दादा, तू वा बात ना सै, समस्या और सै।" बोल्या, "के समस्या है?" न्यू बोल्या, "सारा गाम न्यू कहे सै, बहू ने मुँह दिखाई के पहरावैगा।" बुड्ढा होक्का पीवै था, न्यू बोल्या, "भाई छोरे, बात सुण ले, जब तेरी दादी ने ब्याह के ल्याए, ना को मुँह दिखाई पहरावै था, ना को चोंचले थे, कोए भाजी ना, कोए रेल तळै कट्टी ना, किसी ने तलाक लिया ना, साट्यां खाल तारया करदे, सारी खेत में दगड़ दगड़ कमाया करदी।" अर भाइयो, आधुनिक जमाना सै भी सच्चाई। देखे, पढ़े लिखे हमारे नौजवान साथी बैठे हैं, महिला हेल्पलाइन एक नंबर है। जब लेडीज उस पर फोन कर दे, 10 मिनट में काऊँ काऊँ करती पुलिस आवैगी, अर चाहे कसूर हो अर चाहे ना हो, कान पकड़ कर गेर के ले जाएगी। वा एक सादे माणस के पढ़ी लिखी आरी थी, अर वो जमींदार माणस था, उन्नै दारू पी ना थी। एक कै न्यू फंक्शन था, उसने चार पैग मरा दिए, ऊँका सरूर बण ग्या। घरां आके उसने अट्टे बट्टे में रोटी मांगी। उसने देखा, न्यू बोली, "ढेढ़, पी रहा दारू।" सादा माणस था, जा रहा जी, बाण के च्यार मारे धड़ाक दे, अर जाके बैठक में सो ग्या। वा पढ़ी लिखी थी, उसने पुलिस में मार्या फोन, महिला हेल्पलाइन। 15 मिनट में पुलिस आगी अर बता दिया, "बैठक में सोवै उड़ै, सच्चो।" अर पड़े पड़े कै कड़ में मारे डंडे, "संविधान तोड़ दिया, महिला सता दी, कानून तोड़ दिया।" चार डंडे लागते ओ जमींदार भी उठ्या, पुलिस देखी, ओ सरमा ग्या। न्यू बोल्या, "क्यों मारे? महिला सता दी, क्यों मारे?" न्यू बोल्या, "जी जाण देओ ना, होगी होवागी।" "ना, न्यू बता क्यों मारे?" न्यू बोल्या, "जी मन्नै त अपणी करकै मारे थे, मन्नै के बेरा सुसरी या भी सरकारी। हाँ, मन्नै के बेरा था के मारते ए पुलिस आवैगी।" न्यू बोल्या, "दादा, सारा गाम न्यू कह सै, बहू ने मुँह दिखाई के पहरावैगा?" न्यू बोल्या, "भाई देख लिए।" "ना दादा, तन्नै बताणा पड़ेगा।" न्यू बोल्या, "भाई न्यू करिए, एक चैन घड़वा दे, घर की चीज घर में रह ज्यागी, बहुड़िया धोरे एक टूम हो ज्यागी।" छोरा न्यू बोल्या, "फूक दे न दादा, चैन तो वा पहर री सै।" न्यू बोल्या, "फेर पहर री सै तो..." "कोई इसा सौदा हो, सारे गाम गवांड में रुक्का पड़े, पर नंबरदार के पोत्ते ने पहराया, किसी ने पहराया ही नहीं।" बुड्ढा न्यू बोल्या, "यार देख ले तू, गुट्ठी बणवा दे।" न्यू बोल्या, "दो, एक सोने की, एक चांदी की, दो पहर री।" न्यू बोल्या, "तो वो देख लिए, मन्नै बेरा नहीं, सही सोच ले, जो तेरा जी करै।" "ना दादा, बताणा पड़ेगा तन्नै।" न्यू बोल्या, "रै पजेब बणवा दे।" न्यू बोल्या, "पजेब बी पहर री है।" बूढ़े ने डोगा ठा, न्यू बोल्या, "चलदे, दिमाग खराब मत कर, बाहर हो।" न्यू बोल्या, "दादा।" न्यू बोल्या, "रै हरामखोर, उसकी चुटकी बणवा दे।" न्यू बोल्या, "चुटकी तो इतनी लेरी है।" बुड्ढा तंग पाग्या, न्यू बोल्या, "छोरे, फेर तो एक सौदा रह ग्या, रुक्का भी पड़ेगा।" "के?" न्यू बोल्या, "मुँह दिखाई उसने मेरा कच्छा पहरा दे।"